Видза оланныд, эфирын «Вочакыв» уджтас, талун миян студияын том йӧз, карса администрацияын образование управлениеын уджалысь Таисия Рочева. Бур лун. Бур лун. Таисия, ме збыль вылас этша тӧда, мый вӧчӧны администрацияын, кутшӧмкӧ чиновникъяс эмӧсь, кодъяс бумагаяссӧ сэтчӧ-татчӧ, да, кыдзкӧ вуджӧдӧны. А эм йӧз, кодъяс вӧчӧны ещӧ на и, шуам, кутшӧмкӧ ловъя удж, вот тэнад уджыс йитчӧма том йӧзкӧд, ме гӧгӧрвоа, да? Да, том йӧзкӧд. Миян, ну, как бы бумажный деласӧ некод оз отменяйт, но и том йӧзкӧд ыджыд сэтшӧм пластӧ рӧпита мунӧ. Миян выйым молодёжный центр, подведомственная организация управления образованиеын. И ми создавайтам, пожалуйста, мероприятиеяс. Медым том йӧзлы вӧліс интереснӧ овны и Сыктывкарын, и вообще республикаын. А вот медся вот ыджыд глобальнӧй задача сійӧ мый? Медым том йӧзлы вӧлі интереснӧ овны. Конечно, и кыдзкӧ кадсӧ инавны, да? Да. Медым налы вӧлі мыйӧн заниматчыны, медым найӧ эз просто удж вылӧ и, ну, там, велӧдчыны ветлыны, и как бы кроме этого мыйӧнкӧ заниматчыны. Да, сы вӧсна мый том мортлӧн век тырмӧ, кыдз шуасны, кадыс и энергия. Энергия быдтор вылӧ, и мед сійӧ лёкӧ кыдзкӧ эз инав, сылы колӧ лӧсьӧдны кутшӧмкӧ мӧдтор, да, буртор. Занятость, пожалуйста, да. Да. Вот видзӧдлы. Мыйджык, вот кутшӧм вот трендыс, да, вот роч татшӧм эм кыв, весиг да абу роч, сійӧ интернациональнӧй кыв, кодӧс бура тӧдӧны ставӧн, сы вӧсна мый сійӧ популярнӧй, тренд, да, вот. Ну, кутшӧм трендӧн молодёжнӧй политика? Молодёжнӧй политикаын вообще миян 16 направление. 16. 16 направление. И ӧти вот сэтшӧм прям, ӧні популярные направления, кодъяс зэв ёна развивайтчӧ и в России, и Комиын, и миян Сыктывкарын, сійӧ волонтёрство. Волонтёрство — тайӧ кор тэнӧ уджӧдӧны деньга сеттӧг. Да, пӧрис сідз тон. Волонтёрство, добровольчество. Да, зэв ёна развивайтчӧ, зэв вот популяризируйтчӧ, пожалуйста, оно. Ну вот, кодъяс збыльысь этша на тӧдӧны, мый сэтшӧм волонтёрство, прӧстӧякӧ шуны, тайӧ кор тэ уджалан, кодлыкӧ бур вӧчан, таысь тэд некод нинӧм оз мынты, но тайӧ тэ вӧчан ас сьӧлӧм, ас сьӧлӧмсянь, да, и мый аттьӧ тэн висьталасны, тэ нин приятнӧ. Но уналаын тадзи овлӧ, мый тэд аттьӧ шуасны да и ставыс, кыдз шуасны. Но а вот мыйла, шуам, том йӧз сэтчӧ пырӧдчӧны, мый налы вот збыльысь аттьӧыс тырмӧ, видимо. Да, вот выйымысь вот прям збыль сэтшӧм том йӧз, кодлы абу безразличнӧ вообще вот миян олӧмыс, кутшӧмкӧ проблемаяс социальнӧй, проблемаяс олӧмас. И налы вот тырмӧ аттьӧыс. Аттьӧ, мый налы благодарнӧйӧсь, мый накӧд вообще вот даже общение вот с ветеранами войны, тоже вот выйымысь миян студентъяс, кодъяс ветлӧны на дорӧ, и налы вот сійӧ зэв интереснӧ, и на прям наполняйтчӧны та общениеысь. Збыль. Да. Весиг тай сьӧкыд гӧгӧр, кыдзкӧ ведь том йӧз ӧтдорчӧнджык, да, пӧрысь йӧз дорысь. А мыйлакӧ вот. Возможно, выйым часть том йӧз, код ӧтдорчӧ. А мӧд часть, кодлы сійӧ зэв интереснӧ. Миян выйым «Волонтёры Победы» тоже направление. Ну, а тайӧ мый? «Волонтёры Победы» — тайӧ сэтшӧм волонтёръяс, кодъяс занимайтчӧны, допустим, «Бессмертный полк». Вот миян 9 май кежлӧ. Вот миян сэтӧн вот то 100 волонтёр, мый занимайтчӧ сійӧн. Выйым разнӧй направление «Волонтёр Победыясыслӧн». И сійӧ жӧ вот зэв ыджыд сэтшӧм направление, мый общайтчӧны ветеранъяскӧд. Прям вот направление «Волонтёр Победылӧн». Просто мед налы гажаджык вӧлі овны. Ну вот, и общайтчӧны, ветлӧны на дорӧ убирайтчыны кӧть и, отсасьӧны, ветлӧны магазинӧ. Сопровождайтӧны мероприятиеяс вылӧ. То есть сэтшӧм рӧбитан вӧчӧ. Да, интереснӧ. И уна татшӧм йӧзыс? Ми просто думайтам, татшӧмыс, наверно, ӧти ки вылын, кыдз шуасны. Но если что, численность Сыктывкарын 5000 волонтёр. 5000? Почти 5000, да. Волонтёры... Абу 500, а 5000. 5000. Но миян ведь зэв уна направление. И социальное направление, и «Волонтёры Победы», и экологическое, и культурное, и ещё, как бы, выйымысь мӧд направление. Ну, вай, вай, люди, с патриотической, да. А мый, вот, а социальнӧйыс мый? Тоже кодлыкӧ отсасьны, ме гӧгӧрвоа. Конечно, и детский домъяслы. Миян. Да, допустим, даже школьникъяс миян ветлӧны, отряд школьников, и на ветлӧны детский дом, ортсасьӧны, мероприятиеяс налы нуӧдӧны, чукӧртӧны кутшӧмкӧ сьӧм, медым кӧ налы ньӧбны. Збыль. Да? Да, весиг тэ кутшӧмкӧ. Ме просто эг чайт, мый сымында том йӧз. Ну, миян вот 5000 волонтёр, ну, почти. И 60-ысь унджык отряд. То есть и школьный волонтёрский отрядъяс, студенческий волонтёрский отрядъяс, и ещё серебряное волонтёрство. Серебряный — это волонтёръяс, кодлы нин 50 арӧс и унджык, и А, абу сӧмын том йӧз. Абу сӧмын том йӧз. И налы зэв интереснӧ ставыслы. Так, а культурнӧй волонтёръяс сійӧ мый? А на нуӧдӧны квестъяс культурные, в общем, коми традицияяс медым сохраняйтны. Квест. Так, квест. Тэ висьтав миянлы, мый та квестыс. Квестыс сэтшӧм мероприятие, кытчӧ пырӧны кутшӧмкӧ игры по станциям. Вот, ну, как бы кутшӧмкӧ станция. Ну, тая... Заданияяс выполняйтӧны, ветлӧдлӧны. Кыдзи том дырйи ми вӧлі котралам ӧти местаысь мӧд местаӧ. Да, и миянлы да, вӧлі и мыйкӧ выполняйтӧны. Индӧд сетасны, ӧні колӧ тіянлы сэтчӧ мунны, да, тані вӧчны кутшӧмкӧ задание, сэсся мӧдлаӧ котӧртны, да. И тая вот станцияяс, да. И тая станцияяс вылас ті кутшӧмкӧ задание. Задание сэтшӧмкӧ выльтор казялӧны аслыныс и вӧчӧны кутшӧмкӧ удж. И образовательный, да, шуам? Образовательный, конечно. Тая ті тоже, тая кӧні ті занимайтчан тая? Ну, кӧні, миян и молодёжный центр, ме нин висьталі, сідз жӧ и центр развития волонтёрства. И вообще на базе Сыктывкарского государственного университета уна тоже мероприятие. А кӧні квестъяссӧ нуӧданныд? На территории города или кутшӧмкӧ там дворец творчества, миян выйым тоже вот на базе дворца творчества нуӧдам. А верман ті улич вылӧ петны либӧ ещӧ кытчӧкӧ, шуа: «Ну-ка, вай, волӧй татчӧ». Ну, ставыс организованный, да? Как бы, да, шуам, сы йылысь чукӧртам командаяс, как бы ставыс готовитчӧ, да. Ага. А вот матӧ кадас кутшӧмкӧ эм тіян интересный проект? Да, миян вот четверг, Да. 20 июня лоас экосплав на байдарках. Ого. Миян выйым молодёжный совет города Сыктывкара, кроме вот, и сійӧ уже традиционное мероприятие, кор ми сплавляйтчам вот Вычегда и Сысола кузя и берегъяс вылас сутлылам и ёгсӧ убиртам. Вот. Чукӧртам, да. Найӧ, кодъяс кодкӧ шыбитісны, колисны, на бӧрся ті убиртанныд. Ну да, волонтёрство сійӧ миян. Да, мешӧкъяссӧ лэдданныд, ну ладно. О, ми аскидным босьтам, ещӧ ӧти места чукӧртам, а уже сы бӧрын администрация, ну, как бы убиртас. Ми висьталам, шуам, кутшӧм местаын, как бы, ну, миян практика кузя сразу босьтӧны, убирайтӧны. Ну, ӧні позьӧ ас бӧрад кольны, тӧданныд, убиртасны. Ну, как бы, прям сэтшӧм желание, медым йӧзыс ас бӧрсяньыс, конечно же, убирайтісны. Миянсянь ведь, каждӧйсянь ставыс вошйӧ. Ещӧ найӧ воспитательный. Вот видзӧдлы, сійӧ кор, сійӧ прӧйдитчас берег кузяс, да, сійӧ том мортыс убиртас код бӧрсякӧ. Да. Код бӧрсякӧ. А ачыс сэсся оз нин кут шыблавны. Ачыс, да. Это тоже воспитательный. Миян волонтёръяс уже как бы ставсӧ замечайтӧны, вот ветлӧдлӧны туй кузяс, и вот мыйла нӧ тадз вӧчинныд, да. Ме кӧ мыйкӧ, шуам, менам кӧ мыйкӧ гылавны кутас кодкӧ, ли мый ли, ёг шыбита ли мый ли, ну, дерт, ме тая ог вӧчлы, но друг. И кодкӧ мен шуас кӧ: «Тэ мыйла тэ вӧчин?» Ну, на оз кут нин сідз шуны тіянлы, на асьныс босьтасны, кывъясны. Ну вот тая кӧ, запомнитасны тіянӧс. Да, ме гӧгӧрвоа, тая волонтёр. Да. А тая кодъяс, вот волонтёръяс, тая том йӧз, ме гӧгӧрвоа, ёнджыкасӧ, да? Ну, том йӧз, да. Да, велӧдчысьяс кӧнкӧ. Велӧдчысьяс и работающая молодёжь. То есть как бы велӧдчысьяс... А ёнджыкасӧ нывъяс али зонъяс? А, конечно, нывъяс. Мыйлакӧ. Ну и нывъяс, как бы, унджык миян Сыктывкарын. Кывкутысьяс, гашкӧ, да. Ну и зонъяс тоже выйымӧсь, да и ответственные зонъяс выйымӧсь. Кодъяс прям и занимайтчӧны волонтёрствонас, и лидеръяс кутшӧмкӧ направлениеясын. Налы, но шуам, вот ме гӧгӧрвоа, мый, ми эськӧ шуам, мый таысь налы некод нинӧм оз мынты, некод нинӧм. Гашкӧ, аттьӧ шуасны да и ставыс. Но вот збыль вылас кӧ, мыйкӧ вот отсалӧ жӧ кутшӧмкӧ ногӧн налы тая олӧмас? Конечно, ортсӧ. Ме ачым тоже вӧлі волонтёрӧн. Студент, ну, школасянь и студенчествоын. Ме вӧлі событийнӧй волонтёрӧн, мероприятиеясын уджалі. Ме вӧлі кураторӧн, допустим, «Универвидение» миян выйым сэтшӧм ыджыд проект. Да. Ме сэтӧн вӧлі кураторӧн участникъяслӧн. Сэсся сэтшӧм, но социальнӧйяс, если сёрнитны, то ме студенческӧй отрядъясын вӧлі, и миян выйым проект «Северный десант». Да, и сэтӧн ми ветлам районӧ, договорайтчам районкӧд, мунам сэтчӧ неделя кежлӧ и ортсасям. А мый ортсасям? Миян сэтӧн целӧй, ну, сэтшӧм программа. Быд лунся определённӧй населённӧй пункт, быд населённӧй пунктын программа, то есть и ветеранъяслы ортсасям, Татшӧм тимуровскӧй, да, позьӧ шуны. Школьникъяскӧд удж нуӧдам, и местнӧй население, и томъяскӧд тоже. Томъяскӧд спортивнӧй мероприятиеяс миян. Либӧ квестъяс. Ну, либӧ квест. Либӧ мастер-классъяс. Либӧ мастер-классъяс, да. Но бур, сюрӧ. Збыль, ми вот ӧні кутім висьтавны байдаркаяс йылысь. Ме чайта, зэв унаӧн окотитӧны эськӧ участвуйтны. Сы вӧсна мый сэтӧн ведь... Зэв интереснӧ, да. Интереснӧ. И кывтан, йӧзкӧд сёрнитан. Да, кӧнкӧ бипур дорын пукалан, гашкӧ, юквасян, мыйкӧ тӧд, мый сэтӧн овлӧ, но и дерт, ёгсӧ ӧбӧритан, да, ещӧ буртор вӧчан. А вот кодъяскӧ вермасны бокысь сэтчӧ шыӧдчыны да Дерт вермасны. Да, а кытчӧ колӧ шыӧдчыны? А колӧ шыӧдчыны молодёжнӧй центрӧ, позьӧ налы звонитны. Карса молодёжнӧй центрӧ. Карса молодёжнӧй центрӧ, да. Или Центр развития волонтёрства, кытчӧ вот кодлы кыдз удобнӧ. И ме кӧсъя, да, колӧ шуны? Ме кӧсъя, ну да. И ми, если выйым места, то дерт жӧ. Либӧ ас пыжӧн. Либӧ ас пыжӧн. Да. Ас байдаркаӧн. Ага. То есть ме кӧсъя шуны, мый збыль вылас миян уна тор вӧчсьӧ, и уна быдсяма проектын позьӧ участвуйтны. Ну, конечно, да. Ми пыр открытӧйӧсь, ми пыр готовӧсь инициативаяссӧ поддержитны, особенно вот молодёжный центр, молодёжный совет. Если ми пыр виччысям выль йӧз миян дорӧ, выль, сэтшӧм кыдз вир, как бы. Выль идеяяс, выль йӧз. Да, выль идеяяс, ми пыр поддерживайтам, и как бы миянлы зэв интереснӧ пыр рӧбитны томъяскӧд. Бур, аттьӧ таысь, мый волін миян студияӧ, миян зэв дженьыд кадыс. Аттьӧ, мый корлінныд. Да. Миян зэв дженьыд кадыс, но ми удитім висьтавны, мый томъяс миян збыльысь олӧны зэв татшӧм. Но интереснӧ, да, зэв татшӧм визув олӧмӧн. Если он пукав гортын, то... То эм интереснӧ, да. Томъяс дорӧ шыӧдча, мед збыльысь, мед тіян олӧмыд вӧлі интереснӧ, колӧ корсьны татшӧм жӧ йӧзӧс, кодъяс олӧны збыль ловъя олӧмӧн, и накӧд, кыдз шуасны, ёртасьны и вӧчны сійӧ жӧ уджсӧ. Аттьӧ, мый видзӧдінныд миян передача, но ме сійӧ кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Таисия Рочева, карса администрацияын образование управлениеысь специалист. Да, бурсӧ.